Jitap e wun ba miu zo wi ban shok bang ngui ngon wang za ni ko shang ga. 2022, June 15 ni, Laiza TV mai se wa dang a lu dang bele, ngo le pai zo san mai shit kyo e lo brang wut le. A kui shit kyo e lo ra wa lu dang be ge, Laiza wa mo kau, World Blood Day hen hap kut e lu dang. Muhse ma, kau zo kau shuk biu sat mang kang be, ni wi n ra ko dut ni e lu dang. Lidu kyo ma, myen ge gum shan dap be, mung biu bele chup lui, shui ling wun e lu dang bele shit kyo e lo brang wut le. Mengkan sui alu bi mesat bui ni, World Blood Donor Day hen hap ang e June 14 ni, nap kyo dum ma, Laiza wa mo kau, myo kum lo phong phong kut e kyo wo se yu ra. World Blood Donor Day hen hap le, kin jo mung biu chi mu wun be, ke chi mu wun be po wang lom e kyo, hen hap kut e myit myo biu e kyo le, mung biu churung de jong up sna tu ong a kui le se dai ra. Dai ni gaw International Blood Donation Day mung re i, dai hpe anhte shi grau masat dingsat hku na mung rai, bai nna anhte ndai ra kadawn nga ai, anhte grau nna mung chying mung shawa ni machyi makaw hkrum ai, aten galu machyi ai masha ni, dai chronic disease ngu ai hkam sha ai masha ni hta sai bang ra, dai ni hpe sai jaw ai hta, sai garum jaw hta grau nna anhte sai garum jaw mayu ai masha ni i, grau nna hkawn hkrang ai masha law wa na matu yaw shada ai. Bai nna anhte majan hpan hkan e hkala nba re na sai ra kadawn nga ai ten hta, anhte hkawn hkrang re na sai ni hpe jaw ya ai masha ni i, grau law jat wa na, ndai sai bang ai bungli hta anhte mung chying mung shawa ni, dap shawa ni hku na grau nna su hprang chye na hkawn hkrang na ngu ai hkra ngu ai yaw shada lam hte anhte dai ni na ndai lamang hpe anhte galaw lam re. No phyo hui ni e bang le, a sak khe mu zo ra lum ngut e, sui kat e, sui thu bang e kyo pe ma, po wang lom ra ma tu le, te jong up mai, a kui le se tum so tai ra. Dai ni na ten hta gaw ndai machyi makaw ai hpan amyu myu i, grai law wa sai i, bai nna majan hpan ten hta hkala nba shang ga anhte, dai chronic disease ngu ai ndai jing kro rian ana ni, kap bra ana HIV zawn re, TB zawn re ni, bai nna ma hkum kanu zawn re ni i, dai nutrition n hpring ai ma ni zawn re machyi masha ni law law nga ai, dai ni hpe anhte sai bang nna anhte asak hkye ra lam ni law law nga re majaw, sai hpe gaw ndai galaw shapraw lu ai hkra jak rung kaw na mung galaw shapraw lu lam n nga. Masha sai hte nan she ra kadawn ai. Sai nan ra hpe gaw masha sai hte nan bai malai jaw nna he asak mai hkye re majaw gaw anhte mung chying mung shawa yawng i, dap shawa yawng mung anhte sai bang ai magam bungli i, sai jaw ai, alu jaw ai magam bungli hta su hprang ai hte shang lawm na matu mung saw shaga mayu hku re. Bai nna ya anhte sai garum hpung woi nna magam bungli ni galaw wa ten hta lang na ndai arung arai facility, ja gumhpraw ndai zawn re ni hpe mung, dan de garum di shingtau la na hpe mung, ra sharawng ai ngu hpe mung tsun mayu hku re. Khuzan le World Blood Donor Day dang u ge, "Donating blood is an act of solidarity, join the effort and save life" ngu dang u ngut lui, mung biu churung e Laiza buga kalu phung mai, phong to e sui alu bi phung e lo cho lui, sui ra cha ni e no biu bele, anum sui alu bi ni e ngut le. Sui thu bang bi e kyo e, biu a sak khe e kyo ma, po wang lom ra ma tu, pha chi bi myo kum lo phong, lai ka long, pamphlet kam bi e kyo le, mung biu churung e wa mo khau, cha thu bum lok kin dai gok nu ma le, dai sang phong hen hap kut e kyo, mengkan mengdan jo wo khang mo ma le, World Blood Donor Day hen hap kut e kyo wo se yu ra. Mung misin li mo, Muhse wa mo khau, khau zo khau shu biu sat mang khang pe, ni wi n ra ko dut hui ni e ngut le, a kyak yu wo yu pran bi e kyo a jo e yan mai, mung biu pe kyu sang lui za, e lo kyo so kut ni e kyo wo se yu ra. A khui le se tera up e kyo a jo, kam e se khau zo khau shu biu sat mang khang pe, myo lo e gi, myen ge gum shan dap mai, mengdan ni wa, a khang a ya lu sing biam bi e thang, je dut myo lo e ngut lui, tera a wang phai da da e gim seng be, myo lo e kyo, Muhse ma mung biu ra yu a khui le se dai ra. Ti ka ta gaw, da da ai game seng ni grai nga mat ai majaw, i tu sit mu ai ni mung grai hpan hkum law mat ai majaw, jun damya, lai wa lai sa hkun lam mawdaw gashun, sengke gashun, sat nat hkat, jun damya i dan re ni grai law wa lam ni nga ai ngu. Dai gaw Myen a le kung le kap ni law malawng re na re ngu na. Anhte hku na sam ram ai lam ni mu mu ka ai, gashun lu gashun sha damya, kat cha kat wa cha rai tim mai lang ma dang. Cha rai lang a cha kang ti a put sham wa ap ki mu to shi o ko mu ku ti she lo. Muhse kao ngún phaida da e gim seng bele, a kui yu tera wang phong e gai myo lo e kyo e, kao zo kao shu damya myak mang kang, yum sing a se biu mang be, nyi wi a myang e ngut le, jup a kyak yu, a muh pran bi e, lum jing king e jawo a jo lo e yan mai, mung biu be, nyi wi a ten bing sidi lui za, nyi wun e kyo wo se yu ra. 2020 zan mai, COVID a na yan mai, mi wa kyam shut, mu a wo zui biu a yan mai, Muhse wa mo kao, jawo kang ma, mung biu be lo zing nyi nyi e jawo ngut e ma, 2021 zan ma, myen ge dap e mai, ming dan nyi wang a kang a ya lu sing biam bi e tang, mu a wo biu e gai myo lo lui, ho zo ho shuk wi ke lo e kyo wo se yu ra. Hau to a go, Muhse ma, mi um chung rot malan phung be za a go, a kui u PDF ming chung lui, ngún dung zo, kyu zo e kyo be dut nyi e kyo, mung biu be mai wo se yu ra. Tenai Lidu kyo ma, myen ge gum shan dap be, ge so so wun nyi zo ngut e yan mai, majan wum kat dut lo lui, mung biu be jam jao hui lo ra le, kyu sang nyi e kyo wo se yu ra. Myen ge gum shan dap be, ge so so wun e ma, Lidu kyo yam, wa kang mo ma, mung biu be le, yang mo ling wun e jawo be ma, shui ling wun e ga, mung biu ra yu dai ra. Hau jawo ma, myen ge gum shan dap be, ge so so wun lui, KIA ge dap e, majan a num dut nyi lui, a kui le se mung biu be le, kam e se shui ling wun e ma, mung biu be jang no zang lo ra le, mung biu wi kyu sang nyi e kyo wo se yu ra. Jitap e wun ba miu zo wi e, Laiza TV mai se wa dang e lu dang be le, patot sum nyi, patot kyu nyi min shit kyo bi nyi zo ngut le. Laiza TV le, wum o bi nyi e, jitap e wun ba miu zo wi ban shok bang, ngui ngon wang za nyi go shang ga o.